大家平安。Tucu a uri tja kituluin a kai nua Cemas, imaza i tua tjaucikel ni Yuhan. Imaza i tua 8 a sulatan, imaza i tua 31 a kayan patje 32 a kayan. Masanmusalj a uri tja kituluin a kai nua Cemas. Pai, qivu ti Yisu tua zua na masalu tjaimadju a Yudaya a caucau. Nu pasusususu angata mun tua ku kai, ki mun a pauliulid tua ku salasaladj, ki mun a kemeljang tua kaulidan a tulu. Au azua kaulidan a tulu, ki mavan a nu sivala a lemaing tua nu varung, ayain. 約翰福音8章31到32節，耶穌對信他的猶太人說：「你們若常常遵守我的道， 就真是我的門徒。你們必曉得真理，真理必叫你們得以自由。」Aicu kai nua Cemas, ulja tjen a namakaya a sulivat, aya izua tja kinasalu a Cemas a kaulidan. A uri papupicul, a uri lemak tjanuitjen, saka namakaya tjen a na pasusu tua pazazekatj nua tja Cemas. 賜給人自由的主耶穌，無論我的信仰資歷多深，我願意每一天都像初學者般，努力學習你的樣式， 珍惜並實踐你的話語。奉主名求，阿們。Maljimalji, tucu a kadjamadjaman, uri namakaya a sulivat, taicu tja kiniadavan, aya ken a pasemalaw, maljimalji.